नमस्कार, मेरा नाम अंजलि राजपूत ऐ ते में गवर्नमेंट वूमैन परेड कॉलेज दी छात्रा आं। मेरा रोल नंबर 1345 ऐ ते में सिक्स्थ समैस्टर दी स्टूडेंट आं। अज्ज में अपने डोगरी दे मैम उंʼदे लेई कुछ बोलना चाह्न्नी आं। मैम, असें 3 साल तुंʼदे कोल डोगरी पढ़दे होई गे ते एह् 3 साल किʼयां गुजरे, कोई पता निं चलेआ। ते तुसें असेंगी इन्ना शैल तरीके कन्नै पढ़ाया, तुंʼदे कोल पढ़ियै असेंगी बहुत मज़ा आया। तुसें असेंगी इन्ने मज़ेदार तरीके कन्नै पढ़ाया। स्टार्टिंग च असेंगी इʼयां लगदा हा कि डोगरी सब्जैक्ट ऐ, किʼयां पढ़गे, असेंगी मुश्कल आनी, लेकिन अज्ज थुआढ़ी बजह कन्नै असेंगी एह् सब्जैक्ट बहुत ज़्यादा इंटरस्टिंग लगदा ऐ। बाकी सब्जैक्टें कोला एह् मज़ेदार सब्जैक्ट लगदा ऐ ते असेंगी डोगरी च, मतलब, जिन्ना मज़ा असेंगी डोगरी पढ़ने आया, इन्ना होर सब्जैक्ट बिच नेईं आया। ते जिन्ना असेंगी लगाव, मैम, थुआढ़े कन्नै होई गेदा, इन्ना कुसै होर टीचर कन्नै नेईं होए दा, क्योंकि तुंʼदा पढ़ाने दा तरीका बी अलग ऐ ते तुस आपूं बी सारें कोला अलग न। इन्ने प्यार कन्नै तुस बच्चे गी पढ़ांदियां न, समझांदियां न ते हर इक बच्चे दी तुस मदद करदियां न, हर इक बच्चे गी तुस समझदियां न। हमेशा निक्की भैनें आंगर असेंगी तुसें रक्खेआ, जेह्दे कन्नै अस बी थुआढ़े कन्नै हर इक प्रॉब्लम, हर इक गल्ल थुआढ़े कन्नै खुʼल्लियै शेयर करदे हे ते तुसें बी हमेशा साढ़ी मदद कीती। ते पढ़ाई दे कन्नै कन्नै तुसें असेंगी स्हाई बी लेआ ते टैम कड्ढियै तुसें असेंगी होर बी जीवन दियां किन्नियां गल्लां, जेह्ड़ी कि असेंगी समझने दी इसलै लोड़ ऐ, तुसें हर इक गल्ल असेंगी समझाई, केह् साढ़े लेई स्हेई ऐ, केह् गलत ऐ, जीवन च अग्गें किʼयां बधना ऐ, तुस हमेशा असेंगी सनांदियां हियां। ते इन्ना ज्यादा चंगा सुभाऽ तुंʼदा, मैम, इन्ना अच्छा, बच्चे कन्नै इन्ने प्यार कन्नै तुस बोलदियां हियां कि बाकी टीचर बी चंगे न, लेकिन बाकी टीचर इन्ना नेईं, मतलब, तुंʼदे आंगर कोई निं ऐ, क्योंकि बाकी टीचर इन्ना ज्यादा कोई निं करदा कि पढ़ाई दे कन्नै कन्नै तुसेंगी बाकी बी जीवन दा इन्ना ज्ञान देऐ। ते मैम, अस जिन्ना थुआढ़ा शुक्रिया करचै उन्ना घट्ट ऐ। फ्ही बी मैम, हर इक चीज़ लेई शुक्रिया जेह्ड़ी तुसें साढ़े लेई कीती। हमेशा असेंगी इन्नियां सिक्खां मत्तां देने लेई, हमेशा असेंगी अपनी निक्की भैनें आंगर समझने लेई, हर इक चीज़ लेई शुक्रिया। ते जेह्ड़े बी 3 साल असें थुआढ़े कन्नै बिताए दे न, एह् हमेशा अस चेता रखगे। ते अग्गें बी अस चाह्न्ने आं कि असेंगी थुआढ़े आंगर गै टीचर मिलन, जेह्ड़े कि असेंगी समझन, असेंगी इन्ना शैल पढ़ान। ते हमेशा अस डोगरी दा हर इक लैक्चर अस, मैम, मिस करने आं। बाकी होर भाएं करचै भाएं नेईं करचै, लेकिन डोगरी पढ़ियै जिन्ना असेंगी मज़ा आया, इन्ना कोई होर सब्जैक्ट पढ़ियै नेईं आया। Thank you, ma'am, thank you.